Temperatura buena. Temperatura buena. Claro, es que tienes que estar todo el día metido ahí porque si no... Sí, ahí muy bien. Y vamos, empezamos viendo sobre la... Pero esto es una cámara de 360 grados, que graba por todos lados. No tiene más que aplicar dando la vuelta, se gira la cámara, ¿entendéis? Y si es en el ordenador, y luego también mirar, este año hicieron el Muy buena. Antes del vídeo, justo antes del vídeo, hemos hecho así algo con el... y